Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hoko mai e taha matakau mai he National Geographic ke lagomatai e tau kumikumiaga ke o atu ai ke he uluulu i Beveridge mo e tau vala tahi he motu. Fakaulu ai e matagahua foou ko e Ridge to Reef mo e onoonoaga ke he puipuiaga he tau koloa mai he kelekele ke hoko atu ai ke he uluulu po ke tofia. Fakamatapatu ai he taha tama aoga mai he aoga pulotu ha Otago e tau kumikumiaga ke he tau fakaholoaga he tau lakau computer mo e tau puhala ne kua lauia e tau momoui he tau fanau fuata i Niue. Fakahoko ai e aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau, mo e fakamanatu ai e tau kautau ne hoko atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Taha e matakau ne kua hohoko mai ke he motu, ko e matakau National Geographic, kua o mai ke lagomatai atu ke he falu tau kumikumiaga ma e tau koloa ke he tau vala tahi ha Niue. Ne hoko mai e taha fakatoga ke he aho i neafi, ke ta atu ai e tau matakau pukeata, pihia mo e tau saienitisi, ke taute falu a tau kumikumiaga, ke lata mo e falu a tau matagahua lalahi he motu. Mahuiga e matagahua nei, ha ko e fakamua hanei he lali ke taute taha kumikumiaga fakahokulo, ko e heigoa e tau koloa ne toka ai ke he tofia Niue, mo e tau puhala foki ke leveki aki. Ne lali ke kumikumi ke he tau vala tahi ha tautolu, ha fē e tau vala tahi ne mahuiga, neke maeke ke he tautolu ke taute mo leveki aki e takatakai motu he tahi, tau Marine Protected Areas Act, tuga e tau matakavi fono, po ke fakatapu ka ha e o ki ai, ka e toka ka ha e tau manu mo e tau ika he moana, pihia ni mo e tau feo mo e heigoa foki ka ha e tau mena he moana, ne maeke ke momoui ai, ke tupu olaola i ai, mo e fagai mai ka ha ke he tautolu a motu. Ti tuga ia he magaaho nei, ko e hake e mission nei ki Beveridge, ke taute e tau gahua ia, pihia foki ni mo Niue viko, kaeke ni ka ha kua maha mitaki e moana. Ko e matakau National Geographic, talahaua a lautolu ha ko e tau kifaga, po ke tau ata kifaga ne kua poki e lautolu ke he tau matakavi kehekehe he lalolagi. Ko e onoonoaga he matakau nei, ke poki e tau ata mo e talahau ai e tau tala hagaao ia ke he falu tau vala tahi he lalolagi ne nākai lahi e iloaaga po ke tau talahauaga ki ai. Mailoga lahi, nākai ha ha ke he motu ha tautolu e tau fakatoga lalahi ke maeke ai ke o atu foki ke taute e tau gahua pehē nei. Ti uhuaki ha kua maeke ke pota fakalataha e tau loto matala kehekehe. Kua o mai ki luga a lautolu ke lagomatai e matagahua nei. Ti lahi mahaki e tupe a lautolu ne fakatupe ke ta mai e toga nei, pihia ni mo e tau saienitisi kua maeke ke fakalataha mai. Ka e mahuiga ke he tautolu, ha ko e tokofā a tautolu tagata, ko e tokotolu tagata ha mautolu ne maeke ke, e fanau gahua, ke hake foki mo lautolu, ke fakaako ni he o he puhala, pihia foki ni mo e lagomatai atu ke he tau gahua ia, ka hoko hake ki luga. Ti tuga ia ne fakatutala mo e patu SPC ko e hau, lagomatai foki e SPC a tautolu, o mai fakaako e fanau ke he falu puhala totou ika, mo e totou falu tau manu kehekehe a tautolu he moana. Ti amanaki ni ke lahi e training a lautolu moua mai, mo e tau fakaakoaga moua mai ha ko e matagahua nei. Tokogahoa e tau tagata ne kua hoko atu ai ki Beveridge, ko e taha matakavi ne toka ai ke he tau vala tahi a Niue, ne nākai la fai maamaaga laulahi ia ke he tau koloa ne toka ai. Pete ia, kua maeke ai ke moua falu a tau taufiaga mo e tau hokotaki ke lata mo e iloaaga he tau tagata he motu. Fulufuluola he matakavi ia, ha ko e tau kavi ne ai fa hoko lahi e tagata ki ai. Ti tō taha e peaceful, mo e clear foki e tahi, loga foki ka ha e tau fua gegē, ko e heigoa foki e falu tau manu i ai. Amanaki ke totou e foe ne o hake, ti matutaki mai ka ha ke he tau hokotaki a lautolu, ko e fēfē e tuaga ka ha e reef ha tautolu. Tuga e iloa e tautolu, kua fā foki e afā he tau kua mole ne hau, ti liga lauia foki e reef ka ha he hifo mai hala ia e falu e tau afā ia, ti amanaki ni ke hake kitia ko e fēfē e malona ka, po ke galo e falu mena he reef. E liu mai foe, mo e amanaki ke fai magaaho ke fakakite e tau results ha lautolu ne moua, pihia foki ni mo e falu a ata, nākai ni ko luga ka ha he reef, pihia foki ni mo e toka foki. Hifo ke fakaaoga e tau pukeata ha lautolu, hifo ke hulu he tafola, mo e tau hifo ki lalo e puke tahi. Ti pihia foki ni mo e tau seamount ha tautolu, ai e tau faga pukeata ha lautolu ne maeke ke hifo taha ki lalo, e fiha e teau mita. Ti amanaki ke hake kitia ha fē loga nākai, ko e heigoa e tau mena ne nonofo i lalo ia. To ha ha i ai e taha fakakiteaga ke he falu a tau ata ne kua poki, pihia ni mo e tau hokotaki hagaao ia ke he tau kumikumiaga, to fakahoko e fakaholoaga ia he matakau nei ki Matavai he aho 10 ia Oketopa. Ko e afiafi Aho Tuloto ne fakaulu ai e matagahua Ridge to Reef ke he maaga ko Tuapa, mo e tokologa e tau tagata ne kua hohoko atu ai ke lata mo e lakaaga foou nei ma e motu. Ko e fakaaogaaga ke he tau puhala leveki mo e puipui e tau koloa kehekehe he takatakai motu, ke fakamalolō aki foki e tau tāoga kehekehe ha Niue mai he fonua ke hoko atu ai ke he tofia. Tokologa e tau tagata ne kua hoko atu ai ke he fale tolu i Falepipi ke lata mo e matagahua nei, ne fakamooli ai ke he mahina ha Apelila he tau nei, kua fai magaaho he fakatutala ki ai. Hohoko atu mo e fakatutala mo ia e takitaki he matagahua nei ke iloa e mahuiga he fekau, mo e kua fakahoko ai ke he afiafi Aho Tuloto kua mole. Manako a mautolu ke fakaulu he magaaho ne kua hohoko mai e tau tagata nei, ke pehē ha ke fakalaulahi e project ha tautolu e Niue Ridge to Reef, ti ta mai foki ke he maaga ko Tuapa. Pete ni ko e maaga fakamua ko Alofi ne talaga e mautolu e mape, ka ko e hana tuai ni a ka ha, ha ko Alofi e matakavi e maaga ne kua loga laulahi e tau matagahua ne toka i ai, ko e malē vakalele, ko e fale gagao mo e tau mena foki ha ko e ko e maaga ia ne toka e higoa e taone ha Niue ka ha. Maeke foki a lautolu ke fakatātā e taha koloa ne kua talaga ai ke he falu tau fakaakoaga ke he tau faahi tapu kua mole. Ko e mape he maaga ko Alofi ne kua tuku ai e tau matakavi mahuiga ne ha ha i ai. Ko e amanakiaga to maeke foki falu a tau maaga ke talaga e tau koloa pehē nei, ka ko e manako ke fakakite ai ke mailoga he tau tagata. Ko e falu fakaholoaga hanei ne kua amanaki ki ai. Ai maama po ke ai iloa he tau tagata he mena gahua fakatufono e tau mena mahuiga he maaga. Ko e tau tagata ni he maaga, he tau maaga ne iloa e tau matakavi mahuiga. Ti ko e haia e kakano ne kua fakaaoga e mautolu e fekau nei ke tuga pehē ka ke fakalaulahi, ke maeke he tau tagata he tau maaga ke kitia lautolu, ko lautolu ka pehē ko e, ke kitia ha fē e tau mena ne kua lata ke taute ke lata mo e tau maaga ha lautolu. Onoono pehē ka ko e tau mena ka puipui, ko e pehē ha fē e tau fai matakavi mahuiga nakai tuga pehē ko e tau gapeka, po ke tau lupe, po ke tau uga. Ko e taha ni e lakaaga nei ke fakaholo ki mua e matagahua Ridge to Reef, ti amanaki fakalahi ke fakamaumau hifo e tau talahauaga, mo e taute foki ma e mailogaaga he tau atuhau anoiha, ke maeke ia lautolu ke kitia tau mena mahuiga he tau tāoga mo e tau loto matala. Hane fai lali agaia foki e matagahua nei ke moua e tau tagata gahua ke lagomatai atu ai ke he 3 po ke 5 e tau ki mua. Taha e kumikumiaga ne kua hoko mai e taha tama fakaako mai he aoga pulotu a Otago, ne kua fakamatapatu ai ke he kitekiteaga ko e aofia fēfē e tau moui he tau fānau mo e tau fānau fuata, ha ko e tau fakaholoaga ke he tau lakau komipiuta po ke kupega hila. Tali mai he tau hikihikiaga ke he tau puhala moua mo e fakafano fekau, kua mafiti fakahaga e tau puhala ke matutaki fano, ka e ha ha i ai foki falu tau lekua ne kua tupu mai ha ko e tau hikihikiaga nei. Ko e taha vala hanei he tau fakaakoaga ha Nicola Liebergreen, ke lata mo e haana fakamailoga ke he tau fakaakoaga ne kua fuli atu ki ai ke he aoga pulotu. Ko e puhala ne kua fakatoka ma e tau kumikumiaga ke taute e tau fakatutalaaga mo e tau tagata he motu, ne kua manako ke kau fakalataha, ke moua e tau talahauaga, to maeke ke tuku ki loto he taha hokotaki, mo e tuku atu ai ke he aoga pulotu. Lali fakalahi a ia ke fakaaoga e tau puhala kumikumi, ke he tau puhala gahua foki he tau tagata mai he atu Pasifika. Ko e tau fakamua nei, mo e amanaki a ia ke liu fenoga mai foki, ka e talahau ai a Nicola, nākai ko e hau a ia ke poaki ke he tau tagata e tau mena kua lata ke taute, ka e lali ke moua mai ha lautolu a tau talahauaga. Kaeke kua fakakatoatoa e tau kumikumiaga, amanaki a ia to maeke ke liuaki mai e tau mena ne kua moua ke fakakite ai ke he tau tagata he motu, mo e kitia foki ko e fai tagata foki nakai ne manako ke fakalaulahi atu foki e tau kumikumiaga, ha kua mailoga fakalahi tokogahoa e tau fānau a Pasifika ne kua fa mahani ke taute e tau kumikumiaga pehē nei ke he ha lautolu ni a tau motu. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ai ke he fonua aoga i Paliati, ke he okioki faahi tapu kua mole, ke fakalataha ai ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau. Loga e tau fale fakapuakai ne kua fakatutū viko ai mo e kitia foki, kua fifili he maaga ke fakamatapatu ha lautolu a aho, ke fakamanatu ai e tau kautau toko 150, ne kua o atu ai ke he Felakutaki Fakamua he Lalolagi. Ko e manako ha lautolu ke manatu e tau tupuna ia ha lautolu. Ko e fakakiteaga foki ke he ha lautolu a tau fakalilifuaga, kua maeke e tau matua fifine he maaga ke tui ai e tau lanu, e tau fiti poppy, pihia foki ni mo e falu a tau lanu foki, tau lanu laufuti, kula mo e uli. Kitia e mahu he tau koloa ke he tau fua he fonua ne kua fakatātā, mua atu ke he tau fua ufi, pihia foki mo e tau talo. Ne hafagi ai e aho mo e fakamonuinaaga ke he liogi, mo e tau fakamatalaaga mai he tau tutaki, po ke tau takitaki ke he tau matakau kehekehe i loto he maaga, pihia ni mo e fai hukui foki mai he fakatufono. Talahau ai e ia e takitaki he fono takitaki maaga ko Tutuli Heka, lahi haana fakaaue ke he tau gahua he tau tagata he maaga, ke he tau fakaholoaga mo e tau amanakiaga he tau nei, fakaaue foki ke he tau tagata ne kua fakalataha ke he aho fakatātā he maaga. Ha kua fakamatapatu ai e tau fakamanatuaga ha lautolu ke he Felakutaki Fakamua he Lalolagi, ne maeke foki taha he tau hukui mai he fono takitaki maaga, ko ia foki e hukui he maaga ne hoko atu mo e matakau ne o atu ai ki Falani, ko Alan Tano Puleoti. Maeke ia ke fai manatu hagaao ia ke he ha lautolu a fenoga, mo e lahi foki e momoko, ka e fiafia ke kitia e tanuaga he tau toa Niue ne kua tanu atu ke he tau motu kehe. Fakakatoatoa ai e tau fakaholoaga he maaga mo e tau fakafiafia mai he tau fānau ikiiki, matakau he tau fuata, pihia foki mo e tau matua fifine he maaga. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki to liliu fai vala tala tutupu foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.